問祭司，該兜親吂唱好，主耶穌，主耶穌，佢講，佢打麼个你會試著若曲無？哈，該意思佢你係會試著，係屋下試著啊？若个曲無？係，屋 下，屋下試著。 轉到屋下試著無係啦？係，係。你來聚會祭司，你試著樣般你直直禱告祭司。 禱告祭司啊？ 啊。 試著恁開心哦。 恁開心，係。歡喜，係。有若信心對主耶穌。係。轉到屋下。 都恁開心。 恁開心。就係廟裡你心肝動个去。 無係。 幾多年了，你去？ 呀，去啦，15年。 15年。來，啥主你好？ 耶穌。 耶穌你好，哈利路亞。感謝主，自家个主耶穌，無有講無可能，15年个去，40幾公斤，係。真有好。啊，會 食氣了。 食氣。哎喲，恁大隻。恁大隻嘛，你敢看哦？你也一點都無喊。哇，恁大隻。主耶穌个神蹟，阿們。哈利路亞。18年了，跟你个客人同佢講，啊，然後才好，𠊎兜拜二時，𠊎兜有小組，聯合小組結伴，在該沙巴，澳門沙巴，對。哇，佢又發起來，𠊎兜食了，在該唱了歌，讚美了主。佢講，哇，𠊎還有一個問題，佢講，𠊎講麼个問題呢？係麼个問題喲？ 骨刺。 骨刺，這背囊有骨刺，這骨刺幾多年了？ 20零年。 20零年个骨刺，有去醫嗎？有。香港个藥都點樣講的？ 同埋莫開刀。 莫開刀，開刀會樣般呢？ 會中風啊。 中風，係。50巴仙个。係。係啊，係。啊，jadi你毋敢開刀，jadi轉到你聚會，係。該本日去唱沙巴，澳門唱沙巴，讚美主，禱告，信心對主耶穌，係。係啥跟你開刀？ 耶穌。 主耶穌跟你開刀。當然，你可能你記得咧，你講你別啥睡目，用睡目，沒東西，恁難行，係。因為骨刺，係啊。不好，恁難行。哦。𠊎看你在該唱沙巴，前面修盤，手間東西落地了，你毋記得還一片好呢？ 哎，毋記得啦。 Tadinya kita nggak tahu tentang no. Tadinya kita 佢个骨，佢个骨刺。佢个骨，可能佢骨看人家落埋个一口沙，佢話阿姐，你个骨不能平平。但係，在唱沙巴得到神蹟之時，佢个骨變七合，無變了。無。來，三個一起來，來，來，來。當然，你一直在這裡，明白啊？哎。你當然很歡喜的，弟兄姊妹。 毋記得了。 毋記得了，該骨刺。哈利路亞。𠊎看，𠊎翻開到